اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویڈیو سنن آلیاں تے ویکھن آلیاں نوں ساڈی طرفوں السلام علیکم۔ سامان دے ماموں آئے نیں، تہانوں پئے دسدے نیں۔ تے اگے وی جدوں آؤن کوئی ویڈیو بنائی دی اے، ٹائم تھوڑا ای اے۔ چلو، نال ساڈا کزن اے سہی محمد، ایہہ وی اج بڑے چرے بعد ڈیرے آیا اے۔ تے آکھن لگے چلو کوئی دو چار بولیاں ہو ای جان۔ اک ملدے پر دلوں نہیں ملدے، او نت ملاون سینے، وکھریاں ہو کے کرن بریائیاں، تے جیہڑے ہوندے نیں یار کمینے۔ تے بعضے کئی کئی سال نہیں ملدے، پر او اندروں ہون نگینے، اعظم اپنا خون بہاون، تے جتھے یار دے وگن پسینے۔ تے عارفِ کھڑی لکھدے نیں، میاں محمد بخش جہلمی۔ تے اکو تیری اوٹ خدایا، تے ہور نہیں کجھ سجھدا، او جس دیوے نوں توں آپے ای بالیں، تے او نہیں کسے توں بجھدا۔ تے بھائی ریاض دا شعر۔ جس گھر وچ آون جاون ہووے، تے اوتھے رہویے وانگ بھراواں، ہاں کعبے وانگوں تکیے، تے رکھیے صاف نگاہواں۔ بھائی رزاق آیا تے اسی تے میل نہیں ہویا، اوہدی پسند دا شعر اے۔ اسی نازک دل دے لوک آں، او ساڈا دل نہ یار دکھایا کر، نہ جھوٹے وعدے کیتا کر، تے نہ جھوٹیاں قسماں کھایا کر۔ تینوں کئی واری میں آکھیا اے، او مینوں مڑ مڑ نہ آزمایا کر، تیری یاد دے وچ میں مر جاساں، او مینوں اینا یاد نہ آیا کر۔ بھائیا نذیر بھمبر آزاد کشمیر توں، تے انہاں دا پسندیدہ شعر اے۔ او کی ہویا جے میں قیدی ہویا، تے سدا قیدی نہیں رہنا، اک دن مولا کرم کریسی، تے چل سنگاں وچ بہنا۔ تے اسیں آں ماڑے دنیا ڈاڈھی، تے ڈردے اف نہیں کردے، او جدوں دے یار جدائیاں دے گئے، تے نہ جیوندے نہ مردے۔ تے توں بیلی تے سب جگ بیلی، اوئے ان بیلی وی بیلی، سجناں نال محمد بخشا، ایہہ سجدی پئی اے حویلی۔ تے باغ بہاراں تے گلزاراں، او بن یاراں کس کاری، یار ملن دکھ جان ہزاراں، تے میں شکر کراں لکھ واری۔ تے لعل بھاویں وچ گھٹے ڈگے، او فیر وی لعل سداوے، گھٹا آخر گھٹا ای ہوندا، او بھاویں چڑھ اسمانی جاوے۔ تے ممتاز اگے میاں صاحب ای لکھدے نیں، اچی جائی نیوں لگایا، تے بنی مصیبت بھاری، سجناں باجھ محمد بخشا، او کون کرے غمخواری۔ حاجی ناظم لالے موسے توں، خواص پور توں۔ تے کئی سندے، کئی بولی کتے، تے میں اکھ نوٹ کتورا، او در تیرے تے آ گیا صاحبا، توں پائیں کرم دا ٹورا۔ تے ٹر گئے نیں دلدار دلاں دے، او وطنوں چک مہاراں، اجڑی وستی اج نظری آوے، او کنڈ دتی جد یاراں۔ تے لے فیر یار حوالے رب دے، او میلے چار دناں دے، اس دن عید مبارک ہوسی، او جس دن فیر ملاں دے۔